ए, सुन तो वो। काय जी? अरे सोच रही मैं, का उठ के आ ना वो। हाँ, काय? सुन ना, चल तो कल के ओला काहे, तो खेत ला ट्रैक्टर म जोते हे, तीर तीर ला खोदे लगही। हाँ। चल ना खेत जाबो जी, पानी कांजी थोड़े छोड़े हवय, अब जल्दी थोड़े ना तीर ला खोद के आ जाबो। चल तो चल, हम इतना दोनों झन जाबो। अरे चल ना, टूरा जाना था, जो कइसे बदमाश सो के नइ उठे अभी हो। ले चल। ओकर भरोसा करते तहूँ। चल, चल। वही हो। ए गुलशन। Yes dad. अबे एती आ तो। काय जी? देखा, यस डैड। अरे। Yes dad. तैं खेत डहर आबे रे। Yes, yes, I am tomorrow for खेत। अरे तैं जल्दी खेत म आबे, तोला लाते लात देहूँ, समझ गे? यस, यस, आई एम लउहा लउहा खेत को चियाई बाबू, हाँ। त आबे रे, जल्दी आ। हाँ। अबे कुछु हमर बर तो पटवा बे, माँ कसम एकदम जिंदगी झंड हो गे बे, सुखात जात हँव, देखत हस। हाँ बे, मोटात तो हस। ना, ना, सुखात हस। लेकिन तैं मोला मोटा कस दिखत हस ना भाई। जिम जात हूँ ना भाई, देखत हस ना। हाँ, तो का मालूम पटवा के छत पे था? अबे, अतका स्मार्ट लौंडा अन बे हमन ह। हमर कर एक झन नइं हे, तो थोड़ा लगही ना यार, तैं समझस काबर नइं कहिथौं बे। बात म तो तोर दम हे मोला, लेकिन सेटिंग करना रहिस यार। अच्छा बे, पहले मोर ला होय, ओकर बाद फेर तुम दोनों झन देखा आगे हो। चल। अउ बता रे, बहुत दिन के बाद कॉल करे। अरे, अइसे बात नो हे रे। चल ले, ठीक हे, अभी रख दे, मैं तोला बाद म कॉल करत हूँ, ठीक हे? अबे, अबे, ये काखर टूरी हे रे? चुप बे। साले गांव बस्ती के टूरी हवय। काखर लड़की जानथस जो? काखर, काखर रे? सरपंच के मन लड़की ए वो। माँ कसम। ए भाई, सुन ना भाई, मैं एला पटा के आत हूँ। तुमन इहें रहा भाई। ए भाई, सरपंच की लड़की रे, समझ रे, संबंध बिगड़ रे। अरे ठीक हे ना, त ससुर बना लेबो सरपंच, तुमन चुपचाप रहा भाई, मैं आत हौं यार, ठीक हे? सुन ना यार, घर म बद्दी देल चल दिही भाई। अरे रुक तो बे तैं हा, अबे, ओकर घर वाले तैं नइ जानस अच्छा तरीका से। मैं मार खाहूं ना, मैं गारी खाहूं ना, तुमन चुपचाप रहव। मोला पटाना हे, मतलब पटाना हे यार, बस। आओ ले कर, जा। खतम कर। जा, जा। मार खाने वाला हमन का कर सकथन यार? हाँ यार, हम कुछ नहीं कर सकते। जान दे साले ला। तैं कइसे दउड़त दउड़त एकदम कुकुर कस हफरत आवत हस? माँ कसम वो, तोर असन विश्व सुंदरी पूरा गांव भर म कोनो नइ हे वो। मैं तोला जब ले देखे हौं ना, ततका बेर ले मोर एकदम दिल हा धकार, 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 एकदम शेर जइसे दहाड़त हावौं मैं हा वो। जो घानी तो, तोला सरम नइ लगय? जवान लड़की मन ला रद्दा म छेड़त हवस। अपन ददा ल बताहां, देख लेबे, तोर अच्छा से खबर लीही। घर म जाके कुटही ना, तब पता चलही। अरे जा ना बता देबे, तोर ददा काच कर लीही। अब बताहांच, बताहांच, बताहांच। जा ना। देखबे, तोला अतका मार खवाहां ना, तहन उठे नइ सकबे। मैं तो चाहत हूँ कि मैं तो हर समय हमेशा तोर प्यारे म गिरे रहूं, पड़े रहूं पगली। गिरे इंसान हो के तैं गिरही। अपन ददा ल बताहां तोर हरकत के बारे म। जा ना बता देबे। अब बताहांच, जात हां। हो गे, सपना ले बाहर निकल जा। सुन ना वो। काय जी? देखा पूरा ये तीर ट्रैक्टर देख, तीर म, एकरे नाम से ट्रैक्टर म नइ जोतवाना चाहिए, जाने? हाँ। पूरा देखा, पूरा तीर तीर पूरा बच गे हे भाई। ये ना बूता बाढ़ जाथे। हैं? नांगर म जोतस नहीं, तेकर अलग हे ना। नांगर कहाँ के, नांगर बइला त नंदा गे वो, हैं? नांगर बइला त नंदा गे। ट्रैक्टर म जोतत हा त तलब करे दे, डबल पीस काट। अउ वो टूरा हे तोर, भारी एकदम देखा चला। सुन ना, अरे टूरा के बारे म कुछ सोचथस वो, हैं? सोचथस कथा जी, ओकर बारे म सोच सोच के तो मोर दिमाग खराब हो गे हे, मोर तबीयत ह खराब होथे। ददा ला देखथा, काय आदर फादर, मुहू मुहू लेवत हे, जइसन नहीं तइसन कहथे, अउ मम्मी ला ओ माई मदर डार्लिंग कथे दाई, वो का के अंग्रेजी स्कूल म पढ़ा डरेस ओला ना ते। सुन ना, मैं बतात हूँ, एक झन बेटा कहिके ना सर म चढ़ा डरे हन। अब आज तीज बता, हमन अब ये मस्त आज ये पूरा कर देतेन। एक ही हमार खेत खार भी ज्यादा नइ हे। ए, ढेला मन ल फोरे लागतीस नहीं। संग म करे लागतीस नहीं, अउ नइ आए वो। सुन ना, देख, ए पानी टिपकत हे। टिपकत तो हेबे। पिंकी। टिपकत हे जी, टिपकत हे। पानी टिपकत हे, सुन ना, एक काम कर ना, आन दिन आके करबो, चल घर डहर चली। हाँ, ले तीनों आ जाबो, हाँ। अउ धर के लाहूं घिल लावा। वो आही एला तब ना। फेंक दे थोड़ा। हाँ, फेंक दे, फेंक दे, ले ना। वो आही तब ना, वो टूरा हा। काबर नइ आही वो? हाँ। सोच में ही तेरगा महीं बोहा एला। सुन ना, ये धान मन देखा नान नान निकलत हे। सुन ना वो। हाँ। चल तैं हा घर डहर चल तैं हा, चल तैं। पानी ह टिपकत, देखा, नइ तो चालू हो गे। पानी नइ लाए जो। भुला गेंव जी, आज वो टूरा मारे। वो पानी लाए रहिते ना, तो थोड़े से वो करते जी, भले भींग जाते, चल ना। मोरा ओरा छत्ता छत्ता कहीं ल धर के नइ आहा। छाता भी लाए रहिते। अरे। छाता लाए रहिते, तब बन जातिस जी। अब तैं हा तो धरने नइ दे जी, वो टूरा के नाव लेके एकदम करार करार, टेंशन के मारे। यहू का लइका ए, मुड़ी पीरा, न दाई के सुने, न ददा के सुने। अरे वही बात है, वो का कर। आपके आने से पारा में कितनी रौनक है भाई। सुना, सुना, सुना। हाँ? तोर पापा आथे, चल कल्टी ले। हैं? तोर पापा आथे बे। अरे आन दे ना बे, तुमन डर्राथव साले। मैं नहीं डर्रांव बे अपन पापा मम्मी ले, समझे? पापा हमला बजा रहिसे। हाँ, जाओ, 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 चल, जाओ, चल, जाओ। चल। आपके आने से पारा में कितनी रौनक है। ए, ए। बस रे। काय? तैं का करत हस मेरा? कुछ नहीं करत हंव पापा। अरे एक झन ना गांव में ना मस्त लड़की है ना, तेला छेड़े हंव। वो साले मोला गाली देके भाग गिस हे। तोहरे मन के गोठ नहीं, अपन के पाप करे। अब तुमन नहीं जानो ना मोर दिल में का फीलिंग जगे तेला। आई तोर फीलिंग हा, यहाँ का आगी लगत रे। अपन दाई ददा ल घलोक तोर फीलिंग ला बतावत हे। वो का है ना मॉम, बताना पड़ता है। मॉम। सुन ना, अउ खेत डहर आए ल केहे रहत, काबर नहीं आए हस? अरे, मैं खेत डहर आत रहेंव गा, खेत डहर आत रहेंव, अचानक वो टूरी सामने म आगे, ओला देखे त मोर दिल ओखर ऊपर धक धक आगे एकदम। ए हो, दाई ददा मन खेत में कमाए, अब ये टूरी ल देख के लाइन मारे। अरे, तुहर पैसा ल बचाहूं, वो पैसा ल बचाहूं, बिहाव करहूं, ओतका कन पैसा लागी, अब भगा के लानहूं त पैसा लागी का? आई, अब पैसा ल बचाहूं का, अब इज्जत जाही तेहर रे। नहीं जाना इज्जत, हमर पापा बना के रखे नहीं का इज्जत ले। सुन ना वो, ए, एला का ना। बताओ जी, तैं ना एला दू चार डंडा लगाए कर गऊ कहात हंव, तैं कैसे इतना मुड़ी में चढ़ा अरे, एक झन लइका हे कहिके सिर में चढ़ गए, वो का करबे? सुन ना, हाँ। तहीं ये बता, वो टूरी ल छेड़त रहे, अउ ओकर ददा जानही, तोला नहीं मारही रे? का मारही गा? पूरा दू झापड़ मार खा लेबो, बाकी सास ससुर के गिर जबो ओकर गोड़ में साले ला। करम फुटहा नहीं तो रे। एक काम कर, हाँ। चल वो घर चले, टूरा ल तो समझाए एकर बस के बात नहीं है। चल, चल, घर चल, ए चल। ना जी, इसने बोलथस, तभी दू डंडा देते नहीं, तो रोगहा। मॉम, निकल जात खाए अरे, वाला। मेरे लिए अचार पापड़ बना के रखना। यार, वो टूरी नहीं दिखत है, मतलब अभी नहीं आया। चल ना, काली तो मेल मुलाकात तो हो ही जही। घर डहर अब चलना चाहिए यार, बहुत हो गए। हमको लगा था खाए के टाइम हो गया। चल, चल, घर चल। ना शादी बर बिहाव करा दे जी, मोर हाथ से निकल के वो बेइज्जती हो जाही। त मैं कैसे जबरदस्ती कोई जना शादी करवा दों का? वो लड़की खोजबे, कुछ करबे, ये टूरा सुधरतिस तब खोजतेंव। अउ मैं अपन बोझ, अउ काम बुता करे नहीं, लान अपने मुड़ी में का पत्थर पटकूं का वो? पत्थर पटकूं के, पूरा चढ़ा के रखे जी ओला। हाँ, मैं कहाथंव ना रात दिन तैं जा दूसर के टूरी ल छेड़ कहिके। ला पानी ला, मोरे ला दोस लगाथस, दबा के नहीं रख सके तैं, चढ़ा के रखे तैं। बात है नहीं रख सके तने का डर। ला पानी ला, बहस मत कर। पानी ला, इतना कर होता बेटा, चिल्लाते नहीं तो सोच बाजी चीज, मुंह मुंह लेते थे, तो सिर्फ चिल्लान जानथस। पानी लाता है वो। पानी ला। घर पर चिल्लाते दिन भर बाजी। ए ले। सुन ना वो। का है? तैं जा ना घर के कुछ काम बुता ल कर ना, जा ना चाय उय बनाए ल जा ना। अइसे बोलत हे, जानो मानो काम बुता ल नहीं करही। जा ना चाय उय बनाए जा ना। तो का बताऊं चंदवा नहीं तो। ए गा, ए पापा। काय रे? सुन ना। का सुनाबे रे? अरे वो टूरी है ना, ओला बोले हंव ना त मोला ना गाली उली देके चल दिस गा। फेर टूरी रे, मैं का करंव तोर बाप रे? अरे पूरा मोर दिल एकदम ओकर ऊपर में आइच गे हे, मैं वोला कइसनो करके ना मैं लाइन म लाना चाहत हूँ, वोला पटाना ही चाहत हूँ। अच्छा सुन ना गा। हाँ। ए, एक बात बता ना। का? तेहा हमर अम्मा करा उढ़रिया मैरिज करे रहे, धन गेरवा वाला मैरिज करे रहे? सुन ना, हाँ। एला ना तोर माए बताही, मैं बला देथंव। हाँ, हाँ, ठीक है। बुला ना, बुला ना। पूछो। वाह रे बाबू, एक कनिक लाज शरम नहीं तन में तोर रे। ए, पिंकी, ए वो। काय जी, चाय चढ़ात रहेंव। सुन, ये देख, तोर टूरा का पूछत हे, जा ना, रख के आ ना। माताराम। काय, का बोल ना। जा ना रख ना, पहले रख ना वो। आ ना। चढ़ात रहेंव। काय? ए तोर टूरा का घाट पूछ बे काय? ए, सुन ना माँ। हाँ। तुमन हा उढ़रिया मैरिज करे रहे हव, धन हमर डोकरा तोला उठा के लेके आ रहिसे, धन तुम्हर बर बिहाव होय, मैं पूछना चाहत हंव। लगा ना पहली वो। मोर माँ कसम तोला नहीं। शरम नाम के चीज नहीं, बेशरम नहीं तो। सही सही बता ना गा, का हे लव मैरिज करे हव, धन भगा के लेके आहे, धन हमर यहाँ बबा हा तो गला म फांसी लगा के दाई ल धर के आहे, ऐसे कुछ बताहू तब तो मोला। सुन ना गा, मोला कुछ टिप्स विप्स दे ना तैं अपन डहर ले। वहाँ तो लगा गई थी खपट दूँ। सुन ना वो, ए, तैं चुप कर। ए, सुन ना, बता दे ना वोला ना, कब तो जो रही ना। मैरिज करके हन दूनो, उढ़रिया मैरिज करके हन, तोर असने दिखा रहे हमन हरे? नहीं। उढ़रिया भगड़िया सब। जनरल नॉलेज अगर पूछा तो समझाओ नहीं तुमन ह। जनरल नॉलेज सीखबे, रोगहा नहीं तो, रंग रंग के बोलथस। हम तो बिहाव होके आए हन रे, हमर तो बिहाव होय हे। हाँ, लेकिन ये बात अलग है कि हम तोर पापा ला रे पसंद करत रहिन। वो देख, वही दे, वही दे, वही दे। अपन घर के गोबर ला मोर पीठ में थोपत हे, अउ मोर गलती बनात हे। वो देख, आगे तुम्हार पोल पट्टी तोर सामने में। हमर घर है रे, तैं हो हमरे घर के टुकड़ा, हमरे लइका पैदा करे। कहावत है, वो कहावत है। ए, तैं जा ना, तैं जा ना वो, जा ना। कहानी तो एकदम बेबेल सुन ना। सुन ना, ए, वो आज भी सुनता है ना, मैं देखत रहते हैं। ए, सुन ना। सुन ना गा। हाँ। मैं का कहात हंव मालूम पापा? हाँ, बोल। एकाध टिप्स बस दे दे ना, कैसे वोला पटाओं, कैसे वोला घेर में लेके आओं। अरे, तोर खर्चा बांच जाही गा, पर भी मोर बात ला समझ ना गा। शाम के पौवा एक ठो लाबे बेटा। बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल, अभी से तुरंत। हाँ। अब कहाथस त बता। अपन ना, मैं देखे शादी नहीं होय त एक के कनक में आ गए। माँ कसम जइसे मोर हाल हे तइसे तोरो हाल हो रही। अरे चुप ना रे, पहली सुने कर बात ला। हाँ। जहाँ वोला देखे ना, तहां मुही ला लाइन मारना चालू कर दिस। अरे ददा। ऐसे मोला ना पटाई पटाइच ना, तेकर बाद शादी बर बिहाव करके ला ले, जा सका रही था। अब एती के बात है ना बेटा, का है देख बतात हंव। तोला ना, अगर कोन टुरी तोला गाली दिस हे, सबसे पहली हमर गाँवे के ना हो। हाव का, सरपंच के टुरी कहिथे, वो ढोलढोल सरपंच के टुरी कहिथे, टुरा मन बतात रहिस मोला। ऐसे का? हाँ। सुन ना बेटा, सबसे पहिले कोनो टुरी रहा है, ओकर आ जाके ओकर घर में साधन बना। अर्थात ओकर ददा का नाम मिल के रही। अच्छा। अब ओकर ददा ला पटा लिए, समझ ले ओकर टुरी ला पटा लिए। और का बेटा। जो जो हजरे, हैं? ठीक है बेटा। ओके, हाँ। शाम कन मोर तहन ले दू पौवा एक्स्ट्रा का तोला। चल, ठीक है। चखना होना सब। हाँ, थकासी भी लगथे, तोर मुंह कहात रहिसे। हाँ, हाँ। ए पिंकी, काय जी? सौदा होगे हमार मन के वो? का का? हैं? का के? होगे, होगे। टिप्स मांगिस हे, बता दिए। ले ना अपने लइका है, काय बेचारा ला। तोला कहथों, हाँ। मैं जात सगा रहे हूँ तब बन गए। अऊ कोन जी, वो कोन जात के टुरी थे, हाँ? अरे, वो सरपंच के बेटी ताय, ढोलढोल के, वो जात सगा तो है वो। ले ना वो, जा, जा। अरे मुड़ी कतर के, वो का है, वो टुरा ह ना, जात सगा ला लाही, हमर शादी के पईसा बांच जही। बात ला समझे कर। अब बेटा काम नहीं करत हे ना, त बहू त काम करही। हाँ, ये बात तो सही बोलिस। एकर तो उम्मीद नहीं है, लेकिन बहू ला काम कराहूँ। हाँ, ये तोर संगी आ जही एक झन। हाँ जी। काहे, बहू आईच ना, तो तोर हर काम मा हाथ बटाही जी। हाँ, हाँ। खेत लाखू तो हम चल, निकोरी कतर के मैं आत हूँ। हाँ। जल्दी कन आबे ना, खाना ठंडा हो जाथे हो। आत हूँ, आत हूँ, आत हूँ। मत बताओ, पापा ल बताओ तो झगड़ा वगड़ा हो जाए, मारपीट हो जाएगा ना, तेकर ले नहीं बतावां, जेन होही तेन देखे जाही बाद में, पहले घर जावं। ये साले माथा हा कैसे त आज भन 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 करत हे, समझ नहीं आत हे। अउ रहा सवाल एक चीज हे, आन दिन टुरी हा कॉलेज जाय त जल्दी से आ जाय, वापस आ जाय। ये अभी तक ले 5-6 बज गे, अभी तक ले वापस नहीं आत भाई। का मालूम का पढ़ाई होत हे या कोई फंक्शन होत हे, समझ नहीं आत हे साले। का बताओ दादा। पीछे लगते हैं। अरे, अरे बेटी, आय, आय, आय। अरे बेटी, आन दिन तो कॉलेज ले जल्दी आत रहे, आज कइसे लेट होगे बेटी तोला? ओ, का तुम संगी मन डहार लेट होगिस हे पापा। हाँ? संगी मन डहार रहे ना, तो लेट होगिस हे। अरे पगली, संगी साथी के ज्यादा तैं ना दोस्ती यारी मत करे कर, आजकल बेकार है। आजकल दिनों दिन, दिनों दिन, दिनों दिन मौसम हा खराब हो जात हे, अपन टाइम में चले जाए कर, आ जाए कर। कोई प्रॉब्लम हे का? देख तो बेटी नहीं आती, मोला कत्ती बड़े टेंशन हो गिस हे। हाँ। जा बेटा, बढ़िया भात साग रांध, खाबो पीबो सोबो, फिर कल से फिर अपन कॉलेज चल दे बेटे, हैं? हाँ। है ना? जा बेटा जा, खाना बना तो जा, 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 जा। पापा ला बतावां कि मत बतावां, गांव घर के मारपीट लड़ाई झगड़ा हो जही, तेकर ले नी बतावं। जात हों, पापा कहाथे खाना वाना बना ले, तो खाना वाना बना ले। पापा, हाँ बेटा। मैं कॉलेज जाने टाइम हो जी, खाना वाना बन गे, खा ली। खाना तैं खा ले बेटा। हाँ, मैं खा ली। देख बेटा, खाली टाइम बे टाइम करे, तिसे टाइम बे टाइम मत कर, अभी मौसम ह, माहौल खराब हे। अपन टाइम में पढ़ाई लिखाई कर लेकर, समय छुट्टी होथे ना, वापस आ जाए कर। ले, जा बेटा, हैं? हाँ। टाटा। बाय, ओके बाय। बेटा। हाँ। अबे, अबे, तैं ह कब ले पिए शुरू कर दे? अरे, मोर नोहे रे, ये मोर होवइया ससुर बर हे। आहा, शेर तो साले वही वाला बात मत कर, मैं धसा दूं तोला। अबे, टिप्स मिल गया है। हैं? टिप्स मिल गया है कि का करना है, कैसे करना है, कैसे टुरी घेर में आही और कैसे ओकर साथ मोर सात फेरा बनही, तेन हमें। वो सब तो ठीक है बे तो, लेकिन तोला टिप्स देने वाला कोन है? अबे, टिप्स ना दिए है। आय? वही यार, है, तो काम बन गे, बन गे, तो काम बन गे, बन गे। सुन ना भाई, चल ना, सीधा चलथन रे ओकरे घर में। चल, ओकरे घर लेके चल ना भाई, तहूं घरे। नहीं जा भाई, नहीं जा। का बात अबे? चल। ओकर बाप है ना, अगर मैं मार भी दिया, मैं डर नहीं जाऊँ। हाँ, दोस्ती में जान दे सकथों, तो चल यार, चल, ओला छोड़ दे, चल, चल। रुक ना भाई। चल। सुन ना, सुन ना। मैं हा अगर लौट के नहीं आऊँ ना, तब बोल देबे शहीद हो गए इश्क में। हाँ, हाँ। सरपंच। मेरा की कुत्ता पर बोला, लाज शरम नहीं लगे? हाँ, बस सेटिंग करे वाला, साइन करवा वाला है। हाँ, साइन करवा वाला है, साइन। साइन, साइन, साइन। हवय का सरपंच जी ह? पापा, बता दो, रुक जाओ। सरपंच जी। पापा। सरपंच। पापा। सरपंच। पापा सुनत नहीं है, जाके दस्तखत करवा सकत हो। माँ कसम। सरपंच जी। अरे, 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 अरे। पापा सर। अरे, खुश रहो, खुश, खुश। बैठो, बैठो, बैठो। ये आप मन हा कैसे ढंग के मोर घर में विराजमान हो बे? बस तो मैं दस्तखत चाहिए रहिस का। वो का है ना, वो हमर पारा में वो नाली बने थे। अच्छा, अच्छा, नाली? अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो वो हा, मोर जमीन है ना, एक है ऊपर हाले डले है। अच्छा। चार बुले डले है। हाँ। और शिकायत लगा रहा हूँ भाई कि ये जमीन मोर पर ऐसे, ऐसे बोल के। तब पटवारी कहिथे, तोर गांव के सरपंच करा जाके हाँ। पर देख लूं, सरपंच का है, झगड़ा बहुत हुआ थे भी। हाँ, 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 हाँ। थोड़ा सा। नहीं, नहीं, मोर राहत ले। हाँ। ऐसे गांव में कोई दुख तकलीफ नहीं हो, नहीं हो, नहीं हो। मोर राहत ले एक तरफा चलथे गाँव। हाँ, हाँ, हाँ। चलथे ना भाई। हाँ, हाँ। वो चीज में तो जाने पर जानते छो आप मन है। वो नामे से आदमी मन है, अच्छा अच्छा आदमी मन घबरा रहे थे, घबरा रहे थे। सरपंच जी, हाँ। थोड़ा साइन मिला देख ला, काबर मोर एक ईंटा के सवाल हे, बताओ, हाँ? नहीं, नहीं, चिंता करे वाली कोई बात नहीं। आप मन बर गिफ्ट आ गया। अरे यार, एकदम समझदार होसियार हस यार। ले, थोड़ा ले ले, थोड़ा। हाँ, ले, ले, ले। एकदम हीटी माल है यार। अरे भाई, तो सरपंच जी, हाँ, बोलो, अब बोलो। हमर मन के अब आना जाना लगेच रही, है नहीं? कोई भी समय आ सकथो, जा सकथो। हाँ, हाँ, हाँ। तुम्हार मन फिर ये घर हे। रात रहे, दिन रहे, आना जाना कोई भी समय कर ले करो। हाँ, हाँ, हाँ। त मैं हा अइसे पारा बस्ती में का हे, सुने रहे हों सियान मन करा हाँ। कि आप मन अपन जवानी में भारी बेदम खूबसूरत और एकदम हैंडसम रहे हो किके, पूरा टूरी मन के लाइन लगे रहे का आदमी से। अरे बाबू, पहले जमाना बात रहे, अलग अलग रहे बात हा। हाँ, हाँ, हाँ। कोई भी लड़की ना सिर्फ मोर परछाई देखे नहीं, वही फिदा हो जाए। तो सुनो सरपंच जी, हाँ? एकाध मोर टिप्स थोड़ा सा दे ना। अरे यार, थोड़ा बहुत टिप किधर से यार, टिप बता के किधर। सबसे पहले ना कोई भी लड़की ते चाहिए ना, तो सामने वाले लड़की गाली गलौज से बात करथे, वो अमृत समझ ले। माँ कसम। माँ कसम, तू गाली दीस मतलब अमृत दे दीस समझ ले। धीरे से एक घाव, दो घाव, तीन घाव, चौथा में होगा। समझ आ गे ना? और आप नहीं खाए, और आप नहीं खाए। ये सब चीज ला कोई ला झन बताबे। ये दोस्त यार करके ना, वो तुम्हारे बीच में बतला दो। चौथा कंफर्म। अउ हमारे जाए जिसे नहीं एकदम पता थे। ता ओकर बर का उपाय करूँ सरपंच? कोई उपाय करेच ला नहीं लगे। हाँ। ओकर बर गाड़ी, घोड़ा, मोटरसाइकिल, घोड़ा, गाड़ी, साइकिल, मोटर सब ले लुआते। तभो ले कहीं बात नहीं बनिस त कैसे करूँ? हाँ? अगर तभो से बात नहीं बनी, त कैसे करूँ? अरे, जबरदस्ती भिड़े जा, भिड़। ओकर कब नहाए जाथे, तरिया जाथे, कब कब स्कूल कॉलेज जाथे, ये सब चीज दिमाग में रखे ला लगथे। पकड़ा? अच्छा, अब सुन ना ता। हाँ। ता ओकर बाप-ओप करा तको उठना बैठना, संबंध उबंध बनाए ला लगी का? तो ओकर बाप हा, सबसे पहले ओकर से संबंध बनानी हे, ओकर बाप हा लेथे नहीं ले। अरे अखंड हे। आयो रे माँ। माँ कसम। अखंड। दरुहा हे, दरुहा एक नंबर के। बीड़ी सिगरेट, बीड़ी सिगरेट, बीड़ी मारथे, बीड़ी। बीड़ी मारथे, बीड़ी मारथे। तंबाकू खात हो जाए। तंबाकू खाथे। और पीथे फुल। पीथे फुल। ये तू खामोल प्यार बात तो काम के भी तू आए बोल रहा। हाँ। आओ। पूरा दंगियर में आ जाएंगे। पूरा गेर में 100 में 100 में पकड़ा। हाँ, सर। चल, ठीक है ना? बहुत बढ़िया। ये सब चीज ला कोनो झन बतला दे। ठीक है, ठीक है। ऐसे ना? बढ़िया बात बताए। है ना? हाँ। बिल्कुल सेम टू सेम यही उपाय कर तैं पगला। हाँ। ए, सरपंच जी, वो पानी नहीं पियो, पानी नहीं लेके आओ। ए, पानी? हाँ। आप मन कहा तो है। हाँ। ए, चल बन जैसे समझदार हस। हाँ, बैठ रहे, हाँ। पानी लेके आओ। हाँ, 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 चल, चल, चल। देखे, तोर घर तक आ गए कि नहीं मैं? मोर पहली बात है ना, डेरी बाज होते ना। मोला तो लफाड़ू कस लागत हे। मोर पहली से कर कोई ऊपर तभी मैं ना कॉलेज में के आगे में जाने। ये वाला करत हे। शांति है। सुन ना, तोर कका मान गे, मोर रिश्ता अब नहीं जाना भाई, तो मोर कल का शादी कर दो, तो करबे चाहिए। ये जो होगा, मैं इतना चक्कर में नहीं पड़ा जाने। क्या ना, मोर दादा ला बिना चक्कर के जवन किया था हमार। हाँ, हाँ, सरपंच जी, कल हुआ हूँ। बात यही है। हाँ। ले सरपंच, हम चलथन ना। भाई, तो एक हाथ सरपंच जी, हाँ? हम निकलथन ना, फिर आगे वो पटवारी कार्यालय जा रहा होगा। हाँ, थोड़ा से मुँह ना, अभी काले ले, थोड़ा खड़ा है, अभी हो जाता है। चले जा रहा हो ना तू, आ जाओ। हाँ, हाँ, चल, हाँ। हाँ, सुन ना। वो काय रे? लगभग 50% बात ह बन गे। लफरहा नहीं तो। अरे, ओकर घर पहुँच गे, ओकर डोकरा तक पहुँच गे हों मैं। हाँ। जाने? हाँ। बस ओ टूरी जहाँ गेर मेज ना, हाँ। तहाने गंगा नहा डरबो भैया हम। देख रे बेटा, तोर ज्ञान के देवइया तोर ददा चेंदवा ह नहीं है। अऊ ते मोला बता दे त, मोर जी धुकुर-पुकुर, धुकुर-पुकुर होत हे रे। ले ना, कुछू नहीं होय, ओतना जादा टेंशन के जरूरत नहीं है। अभी फेर जात हौं, शाम के फेर बुलाय है। ए दरी त नहीं, सीधा फाइनल बात ला करी डालूँ साले ला। त मैं जावँ? त का, मोर कहना ल मानबे रे सुपुत्र। ए, सुन ना वो। काय? 500 रुपया दे देना कहत रहे हौं, 500 रुपया। एक बाहरी के मुठिया दूँ। 500 रुपया दे कहत है। अब 500 मंगत हवँ त बाहरी के मुठिया दिखात हस ना। आन दे तोर बहू ला, फिर 500 बदला लेके रहूँ मैं। हाँ, बदला लेके रही बेटे, हाँ। ती बदला लेबे हमरे ले। चलो मोर दाई, 500 रुपया दे दे मोला। नहीं हे, 5 रुपया नहीं हे। 500 रुपया। हाँ, पैसा देबो त टूरी पटाही। हाँ, नहीं तो। घड़ी में तो आ जात रहिस हो, आज कैसे नहीं आत हो? सरपंच जी। नहीं है का सरपंच? पापा ह पानी डाले गे है। पानी डाले गे। सुन ना वो। अगर ते मोला नहीं मिलबे ना, त मैं झूठ नहीं बोलता, मैं ना फांसी लगा के मर जाहूँ। ऐसे मत कही जाने, महूँ हा रात भर वो तो सूते नहीं है, तोरे चेहरा ना मोर आँखी में झूलत रहिस हे। सही में, लगथे ना, तोर प्यार के गिरफ्तार में मैं ना एकदम से गिरफ्तार हो गे हौं। ये तो सुन ना, तो दोबारा घर जाके ना हम दोनों के रिश्ता के बारे में बात करत हई। हाँ। नहीं है कि नहीं, तो सुन लेबे। चल। चल। सरपंच जी, सरपंच जी। राम राम। अरे राम राम, राम राम। अरे, आप मन हा दू ठन ला कैसे जान डरे हव, बारी डहर के कि का? काहे, घर को देखे रहे? हाँ। घर में पता है इसके, बारी डहर छोले लगे, छोले लगे, हाँ, कि अरे नहीं लगे, नहीं लगे, सरपंच। अरे नहीं, नहीं लगेगा। काम कर-करके, हम सेवा करके थक गए बेटा। ले, ले। दो पौवा लाओ, हाय, हाय, हाय। ले, ले, तो जमा ले। आरंभ, आरंभ, हमन आरंभ करबो। आ, ले, ले। उसका वाली बात कहत हस, ओ कइसन ढंग के हे? अब बात है अइसन ढंग के सरपंच साहब। हाँ। कि मैं वो लड़की करा बात होगे। पूरा फाइनल बात ओके होगे। लड़की राजी होगे। आएँ? त कैसे करौं? ओ, तेरे निपोरी, सब बात डन होगे, पूरा ओके। डन होगे। अब भागे बर राजी लड़की है। तो भागे बर प्लानिंग हो अबे, तो ये सब चीज में सुस्ती काबर करथस, नौ दो ग्यारह हो जाए। दिक्कत है ना सरपंच जी, ओकर बाप के दिक्कत है ना फिर। ओकर बाप के दिक्कत है? हाँ, हाँ। काबर रे? ये बोलो, लड़की भगाओ तो ओकर बाप ह केस-वेस नहीं कर देगा? अरे नइ करे, लड़की के उमर होगे नहीं? उम्र होगे है। उम्र होगे तो फिर, अरे यार, ये बता सरपंच कौन है? तो मोर रहत ले का चिंता फिकर। अब मस्त बन गे सरपंच जी। डन मतलब डन। ये काम में का सुस्ती करथो यार। हाँ। जाल धारो लेके नौ दो ग्यारह हो जाए। सही में? हाँ, आशीर्वाद दे। अरे खुश रह, ठीक है, खुश रहो। ठीक है। तू दिखावे, तू दिखा, चलो बेटा। आओ, हमारे मिल गए टीम। आप ना बना दे। हाँ, हाँ, बिल्कुल। भाई बहुत सपोर्ट करही। हाँ, हाँ, ले चलो, चलो, चलो। चलो दादा। कैसे? ददा तक राजी है, तहूँ राजी हस। अब तो तुम्हार घर में जा सकत हौं। हाँ। ठीक है, त कॉलेज बर आहूँ ना। बाय। 2 दिन होगे जी, लइका मन कहाँ हे ते पता नहीं हे। तहूँ घर में माईलोगन असन बैठे हस, जा ना जी, तहूँ खोज के ला ना लइका मन ला। सब तोरेच कारण हरे, जतना होय ततना पूरा मुड़ी में चढ़ा के रखे, ती काय टिप देवत हस, टिप देवत हस। आज देख ना, 2 दिन होगे, लइका के मुँह नहीं देखे हन। सुन ना जी, अब ओमा तहीं चढ़ा के रखे हस कि महीं चढ़ा के रखे हौं, तभो गड़बड़ हे। सुन, एमा दोनों के दोष हे जी। एक झन बेटा हे, दोनों के चढ़ाए हन, हैं? अउ दोनों के मया दुलार म सब चीज बाप बन तक कही दिए हन। अउ तहूँ कुछू खात पियत नहीं हस, महूँ कुछू खात पियत नहीं हौं, अउ टूरा के पते नहीं है, हैं? देख तो वो, खड़ा हो, खड़ा हो, तहूँ खड़ा हो, बेटा, बेटा कस दिखाई देत हे, आगे, देख तो, देख। चल, पाँव पर ले। पाँव परत हौं बाबू। ये पिंकी। ये तो सरपंच के बेटी है जी। हव जी, सुन ना। अरे, हाँ। ओकर ददा, 2 दिन तो कहाँ रहे हो तुमन रे? अउ जाने ओकर ददा, जाने लड़ाई झगड़ा करही त रे। मामा घर तो गे रहेन 2 दिन ले ना। हाँ, तो तोर मामा ला तो फोन लगाय हौं तो नहीं आए कहिस रे? ओला मैं पिया खवाते रहे हौं ना, तो कहाँ नहीं फोन ले बताही। और गए रे तोर सेटिंग में। हाँ, सुन ना पिंकी, सुन ना, 2 दिन में देखे दे, राम पता चल, अब ओला ना जोवई बना लेंगे। हमर घर आ गे, हमर बहू ए, है ना? हमार घर से कइसे आके लेगही ओह, शादी बर बिहाव ल एकर फट से करबो, समाज ल जोर के फटाफट एकर शादी बर बिहाव ला कर देबो, ठीक है? सब चीज बने जी, लेकिन मोर मन एकदम घबरात हे, काबर गांव घर के बेटी है, अउ अब समझ सकत हस। देख नोनी, तैं आय ठीक हे, लेकिन ना हमन ला फँसाबे मत। नइ फँसावँ बाबूजी, ओकर ना टेंशने मत लेवा तुमन ह। मैं कही दूँ अपन पापा ला। हाँ, तैं भैया मोर कहिबे भैया, मैं अपन, मोर पूरा गलती, कुछ भी होई, तोर पापा ह केस-उस करही, सब ला तैं बना लेबे, ठीक है? हाँ, चल ले घर ले जा। आए बर आ हस तैं वो, लेकिन ये घर तोर ससुराल है, अउ ये सब कपड़ा लत्ता में नहीं चले। हाँ। ये भीतरी के लुगरा-उगरा तुम पहनबे। चल रे, जा रे, तुम घर में चल, मैं आथौं। हाँ भैया, बढ़िया का? भैया, एक काम है। का काम रहिस? तोर बेटी कहाँ है का? काबर? नहीं, थोड़ा काम रहिस कॉलेज के बारे मा। तेरे बाबू, ते उल्टा सीधा ना मोर जिन मत चला, बतला देहूँ सब चीज ला ते, है ना, हैं? का चीज ला मैं बतला परेंव ओला, हैं? मोरे से राय ले लिस, हैं? अब मोरे टूरी ल धर के संग मा भाग गे, हैं? ये कोई बात है, हैं? अरे बाबू, वो टूरी ल मैं सगन नहीं देखौं रे, हैं? माँ कसम, वो टूरा ना कोई एक घाव नहीं मोर नजर में चढ़ जाय तो साले के ना देखे नहीं तेल में दिखा दूँ। आज तो मोर लोटिया डूब गे भगवान।